Ama ina ba talifusö fefu, u'owai ita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Falukha zui ita ba gangerönua ba Sobasö Dödö ba channel YouTube YKB Bali Nias. Ba fatua lö ubotokhi daroma li andre, si tobali angerönuada, ba datalau mangandrö. He Ama Lowalangima ba zorugo, lö mamalö masuno ndra'ugö me no ya'ugö razo wa'aurima, sangorifi ya'aga, ba hiza ha fangandrö saohagölö ba famosumange töimö andrö zi tola maso'ö fönau. Ba hiza omasiga mafondrondrongo daroma limö, molakhö wa'abölö ba fa'atuatua, ena'ö tola mafondrondrongo daroma limö, ba tola ma'osisi'ö, ba mafalua ia ba lala wa'aurima. Böi mamalö ndra'ugö ba wame'e fa'abölö ba fa'atuatua khö genonimö andre, ena'ö tola ituriaigö daroma limö si faudu ba zomasi ndra'ugö. Ba döi Yesu, no mangandröga, yaduhu. Si tobali angerönuada ma'ökhö, tehalö moroi ba buku Wasiat, nihalö moroi ba zura 4 Moze, faza 15, ayati 32 irugi 41. Ba si ya'a ni'angerönusi ba da'ö, tehalö ia moroi ba zura 4 Moze, faza 15, ayati 40, imane taroma li Lowalangi. Ena'ö lö olifu ami goroisagu andrö fefu, ba ena'ö mi'o'ö. Fa ni'amoni'ö ami föna Lowalangimi. Si mane da'ö daroma li nibaso. Ba si tobali tuho gangerönuada andre, ya'ia da'ö mu'aurifagö gamakhoita Lowalangi. Na so mena'ö ndraono zangoguna'ö lozi ma tandra luo nibe'e zatuania khönia, soguna ba wamasugi khönia inötö ena'ö böi olifu ia gohitö si no muhonogöi, ba wanörö lala wa'auri ero ma'ökhö. Ero ifaigi dandra luo andrö, ba itörö tödönia menemene zatuania, ena'ö lö i'olifuagö zi tobali goigoi si sökhi ba lala wa'auri. Si manö göi na ibe'e dandra Lowalangi khö mbanuania, ena'ö böi tebulö ba wolo'ö somasi ia. Ba zura 4 Moze, faza 15, ayati 32 irugi 41 andre, tedunödunö mu'amakhaita hukuma fa'amate ba zanawö oroisa, ba zangowuloi eu ba ngaluo Sabato. Ba da'e ihondrögö wanguma'ö sibai ba wolo'ö amakhoita Lowalangi andrö. Me no aefa zalua andrö, ibe'e gamakhoita Lowalangi ba ndraono Gizera'eli, ena'ö labe'e rozi mbana nifanaŵa ba gahe mbarura, si tobali famasugi ba khöra, ena'ö böi olifu ira ba gamakhoita Lowalangi ba la'amoni'ö ira. Andre tobali famasugi ba ndraono Gizera'eli, ena'ö böi elungu ira ba nösi dödö ba ni'ila hörö si tola molohe ya'ira ba wa'afaröi ba gamakhoitania. Edöna Lowalangi, ena'ö banua-Nia andrö tenga ha aboto ba dödö ba gamakhoitania. Hiza'i sindruhundruhu la'orifagö ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Si mane iraono Gizera'eli, me labe'e rozi mbana nifanaŵa ba gahe mbarura, si tobali famasugi ba khöra. Tola ta'oguna'ö ngawalö hadia ia göi ba wamasugi ba khöda, ena'ö böi tebulö ba wolo'ö goigoi Lowalangi andre, si mane fangai fa'ahono dödö, angerönua, ma hadia ia zi tobali tandra ba khöda. Moguna sibai da'e, ba wanolo ya'ita, ba wamasugi ba wolo'ö amakhoita Lowalangi, irege lö elungu ita ba wanörö moroi ba lala sadölö andrö. Si mane da'ö khöda daroma li, talau mangandrö. Lö mamalö ma'andrö sibai saohagölöu, Yesu Keriso, me no tola öfasugi khöma daroma limö andrö soguna ba womohouni fa'aurima, ba wolo'ö oroisamö andrö, amakhoitamö andrö, ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Andrö böi tebulö ndra'ugö Tua Yesu, ba wanolo ya'aga, ba wamasugi ba dödöma amakhoitamö andrö, ena'ö böi mamalö ndra'aga ba wamalua ya'ia bongi ba ma'ökhö. Ba döi Yesu Keriso ma'andrö saohagölö, yaduhu. Si manö si tobali angerönuada, ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tatuhini channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tafosasi khö ndra awöda tanö bö'ö, u'owai ita fefu, ya'ahowu.